Hüte lees ik de Geschichte „Ruf doch mal an“. Wat maken, wenn man in Huus kein to'n Snacken hat? Wenn man annere Lüü nich besöken sall? Mit sik sülms snacken? Mit'n Hund? Mit de Blaum? Ik dach an den Satz: „Ruf doch mal an.“ An jede Telefonzelle weer de Opklever to sehn. Bloots Telefonzellen gifft dat jo nich mehr. De sünd alle afbaut. Raup doch mal an. Düsse veer Wöör, de passt över doch gaut in de Coronatiet. Einfach mal telefonisch nafragen: Wie gaht dik dat? Mien Vondag gaht nu mit Telefoniereree so rasch vörbi, dat ik mik öfter richtig verjagen dau, wo de Tiet schon weer bleven is. Op'n Disch heff ik 'ne lange Liste liggen, wen ik mal weer anraupen will, könn oder söll. Mehr as drei Lüü an Dag antoraupen krieg ik nich hen. Dat is ja ok mehr as naug. Dorto fallt mik de Satz „Fasse dich kurz“ in. Mit sik kort to faten is dat so wat. Deshalb schaff ik vondags ok bloots drei Telefonate. Op Plattdüütsch heit „Fasse dich kurz“: Segg, wat du to seggen hast, un maak nich so veel Wöör rum. Kumm einfach op'n Punkt. Op'n Punkt kamen. Man snackt un snackt, rappelt un rappelt. Hinnerher denk ik öfter: Hast weer snackt un snackt, büst von Hunnertsten in't Dausendste kamen un von Hahn op'n Esel sprungen un hast doch noch weer wat vergetten. „Fasse dich kurz.“ In rode Schrift op'n Schild ut Emaille hüng de Satz in jede Telefonzelle, öfters stünn noch dorbi: „Nimm Rücksicht auf Wartende.“ De beiden Sätze stammt ut de 30er Johre von letzten Johrhunnert. To Huus harr to de Tiet doch kuum eine ein Telefon un hier bi üsch op'n Dörpen schon gor nich. As Kind weit ik noch, dat de Öllern von miene Fründin ein Telefon harrn. Poor Johr na'n Tweten Weltkrieg in de 50er Johr harrn de dat schon kregen. To Huus harrn wi dor noch kein Telefon. Telefonieren weer ja domals düer. Anraupen, so wie dat hüte is? Un denn noch bloots mal so ut Spaaß oder Langewiele anraupen? Dat geev dat nich. Miene Fründin dörv dat ok nich. Un trotzdem hött wi dat ümmer mal weer utprobeiert, wenn keine to Huus ween dee. Dat weer ja doch wat för üsch Kinner, mal to telefonieren. Wi hött denn irgendeine Nummer wählt, un wenn afnahmen wöör un sik dor eine melden dee, hat eine von üsch seggt, wi möchten geern mal weiten, of he eine lange Leitung hebben dee. He söll siene Leitung mal nameten. Wenn bi den an annern Enne denn de Groschen fallen is, he sik upreegt un schimpt hat, hött wi rasch weer upleggt un üsch denn kaputt lacht. Hüte heit dat nich mehr „Fasse dich kurz“. Hüte is Telefonieren anseggt, stunnenlang. Ja, un nu in de Coronatiet is dat fast de einzige Spaaß, den man hat: antoraupen un sik to unnerholen, so lange as man will un kann. Sik mit annere drepen gaht jo nich. Över ik mutt seggen, de Coronavirus, de irgendwo in Unnergrund rumgeistert, de bekämpft warrt na Strich un Faden, över sicher ok nich so rasch weer weg is, dorto kummt nu noch wat anneres. Ganz veel neie Ideen entstaht. Wat alles so mööglich is. Ik staun. Un noch wat hat sik in düsse Tiet utbreedt oder is dorbi, sik bannig uttobreden. Of Wissenschaftler dorto schon wat seggt hött? Bi mik is dat nu in de Coronatiet ok to'n Utbruch kamen. De Telefonitis. So, dat is et för hüte weer. Tschüss.